Dank, Ilka. Un wat passeert, wenn sik de Danken, de plattdüütschen, in'n Kopp överslaagt un sik den Weg över de Lippen na buten bahnt? Dat weet keen een beter as us Chefphilosoph ut Schuumstoff. Dat letzte Woort hett Werner Momsen. Moin. Na, hebbt ji den Februar goot överstahn? Mit de ganzen Stürme un de kuscheligen Avende in de Bude? Ik meen, is jo so, ne? Wenn buten de Dood luert, denn is et jo binnen ümso schöner. Ik meen, bi so 'ne Naturkatastrophe, dor kummt sik de Minschen jo woll en beten nöger. Ik meen, mannichmal sogor so nah, dat, also, ji weet, wat ik meen, ne, oder? 9 Monat later geiht denn de Geburtenrate raketenartig na baven. Ik weet nich, wie is denn bi jo mit dat Leevsleven? Sünd ji noch an't Praktizeren? Oder haut Amor sien Piel ok bloots noch in de Bandschieven? Ne, ik meen, so ganz versiegt de Hormondrüse jo nie. Un wenn Valentin mit sien Dag denn noch wat dorbi dregen deit, also to'n Bispeel so 'ne schöne Anthurie för de Fro, ik meen, dor geiht doch noch wat, oder? Ik hebb jüst in de Brigitte von miene Fro leest, dat för de Lust wichtig is, of man küssen kann. Köönt ji dat, küssen? Also, wohrschienlich seggt de meisten, ji köönt dat, aver fraagt mal jo'n Partner, de seggt, nee, kann he nich. Aver wann kann man dat? Keen leggt dat fast? Ik meen, un wat de ene meent, dat he dat kann, seggt de annere, he kann dat nich. Also, egentlich is Küssen jo 'ne ganz eenfache Saak, ne? Mund op, un wenn du mehr as Hallo seggen deist, Tung rut. So, aver wo kummt de Tung hen? Wat maakt de dor? Un drafft de zappeln un keen Tungen hett denn Vörfohrt? Dat seggt di jo keen. As Liesbeth nülichs mal 'ne Diät maakt hett, ne, dor heff ik to ehr seggt: Sietdem du weniger eten deist, küsst du veel beter. Nee, seggt se, se söcht bloots na Essensresten. Is en blöden Witz, ne, oder? Ik hebb nülichs mal höört, dat de Weltrekord in Küssen, de liggt bi 58 Stünnen von en thailändschet Ehepoor. Ne? Wat maakt de dor? De Tung, meen ik jetzt. Ik meen, is de ok mal inslapen? Also jetzt nich dat Pärchen, sonnern de Tung. Also, dat is doch Wahnsinn. 76 Daag von't Leven is de Minsch an't Küssen. Ik meen, dor mutt man doch ok wat Sinnvolles bi maken. Ik meen, annersiets, wenn man överleggen deit, wat man sünst allens maken deit, ne? 12 Johre von't Leven is man an Fernsehkieken un 9 Monate an Plätten un Waschen. Ik meen, denn is 76 Daag Küssen jo nich so veel. De franzöösche Schriftsteller Alexandre Lacroix, de seggt, de sexuelle Akt is dat Komma un de Kuss de Punkt. Jo, ik denk aver, is dat nich beter, in ganzen Sätzen to snacken? Du, dat mit Leev is nich eenfach, du. Mann, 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 Mann. Un Werner Momsen is dat Utroopteken.